Ministru Transporte no Komunikasaun apela ba operadór telekomunikasaun sira atu organiza didi'ak fiu sira iha Dili laran. Ministru Transporte no Komunikasaun apela ba operadór telekomunikasaun atu organiza fiu sira iha kapitál, atu nune'e labele estraga imajen sidade Dili. Governante ne'e haktuir nia parte ko'alia ona ho EDTL hodi foti asaun wainhira empreza hirak-ne'e ladauk organiza fiu hirak-ne'e. Miguel Manitelo hato'o apelu ne'e hafoin partisipa iha programa Grande Entrevista iha estúdiu GMN Bebora Dili. Fiu sira ne'ebé fiu fibra ótika ne'ebé iha airin eletrisidade nian ne'e, inklui fiu ida estadu governu nian mós iha ne'ebá. Ita observa fiu sira tara iha ne'ebá, ida leten liu ne'e, ida governu nian. I sempre Diresaun Nasionál Infraestrutura Komunikasoens regularmente sira sempre iha reuniaun ho EDTL. I fó hatene ona ba na'in fiu sira kan iha operadór tolu, iha mós ISP besik 10 ida, fiu sira mak ne'e. Fó hatene ona sira para atu halo kabeer sira-nia fiu ne'e. Se to'o momentu ida ne'ebé tempu ne'ebé EDTL fó mak sira la hadi'a sira-nia fiu ne'e, EDTL bele ko'a. Mas ne'e reuniaun ida organiza de'it husi EDTL EP, ho partisipasaun MTC nian. Agora, dalan seluk maka husi Autoridade Nasionál Komunikasoens, ita husu para autoridade ne'e mós fó hanoin ba na'in ba fiu sira tenke halo kabeer sira-nia fiu ne'e. Tanba ema hanoin katak fiu ne'e fiu eletrisidade nian, la iha, fiu ne'e ida fiu fibra ótika ne'e. Ha'u hanoin mak ohin ne'e EDTL hanesan na'in ba airin, i depois mós ita atu ordena ita-nia sidade ne'e para sidade bele kabeer uitoan, EDTL bele foti medidas, naran katak ita fó hatene ba sira. Sira tenke voluntariamente ida-idak hadi'a nia fiu ne'e. Se sira la hadi'a, ema bele ko'a. Ne'e la'ós problema sansaun de'it, ne'e ko'a sira-nia fiu, depois sira tenke hasai osan para atu halo fali, liga fali fiu ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin katak mensajen ida husi ha'u ba operadores no ISP sira. Kuandu hetan ona orientasaun para atu halo kabeer fiu ne'e, husu ajuda halo. Para depois ita-nia sidade bele kabeer, se lae, medidas ne'ebé mak aat liu maka EDTL bele ko'a kotu fiu sira-ne'e. Maske parte kompetente fó hatene ona, maibé daudaun ne'e fiu husi operadór telekomunikasaun sira kontinua dezorganizadu iha sidade laran. Ekipa kobertura GMN.